ڈڈیال نی دھرتی واسطے بہت ہی افسوسناک خبر ہے، بری خبر ہے، دردناک خبر ہے کہ ڈڈیال نی معروف سیاسی اور کاروباری شخصیت طیب انصاری نے بیٹے، صحافی وقاص انصاری نے بھائی عمران انصاری قتل ہوئی گیا، اور انہاں کی مارنے والا ہور کوئی بھی نہیں، انہاں نا اپنا دوست سی ہے۔ اے مین روڈ ہے، اتھے اتنا زیادہ رش ہے، تے اگے کچہری آلی جیڑی روڈ ہے نا، او وی فل ہوسی ہے اس طرح۔ پورا گراؤنڈ بندیاں نال پرویا، ڈیڈ باڈی آئی گئی ہے، ایمبولینس آئی رہی ہے۔ ڈڈیال نی تاریخ نا بہت ہی بڑا جنازہ ہونے والا ہے، بہت ہی زیادہ عوام آئی ہے اور سٹل اجے عوام آئی رہی ہے۔ اتنی بڑی واردات آسانی سے نہیں ہو سکتی، اس کے پیچھے کوئی حالات کارفرما ہیں۔ اور یہ دوستی یک لخت دشمنی میں کیسے بدل گئی کہ بندہ اتنی بڑی واردات کر دیتا ہے؟ یہ حالات، ان حالات سے، ان خفیہ معاملات سے پردہ اٹھے گا اور یہ بات آپ تک پہنچے گی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ میں پورے ڈڈیال والوں، آپ کے غم میں شریک ہوں۔ لا إله إلا الله۔ اساں دعا کرنے آں، اللہ پاک ساڑے پرو نی مغفرت فرمائے، اس نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس ویلے شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تہ حاضر ہویاں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ رات نی بارش نی وجہ سو ماشاءاللہ موسم بہت ہی پیارا ہویا ہوا ہے، ہر چیز اساں کی کلیئرلی نظر آئی رہی ہے، دھوڑ کھکل جتنی آسی نا ساری انہوں بہی گئی ہے۔ بارش نی وجہ سو سردی وی کافی زیادہ ہوئی چکی ہے۔ عوام باہر نکلی رہی ہے، اپنے کماں کاجاں پر جائی رہی ہے۔ ڈڈیال نی دھرتی واسطے بہت ہی افسوسناک خبر ہے، بری خبر ہے، دردناک خبر ہے کہ ڈڈیال نی معروف سیاسی اور کاروباری شخصیت طیب انصاری نے بیٹے، صحافی وقاص انصاری نے بھائی عمران انصاری قتل ہوئی گیا۔ اے ڈڈیال نی جانی پچھانی شخصیت ہے، نہ صرف انہاں نے والد ہے، انہاں نے بھرا ہے، بلکہ او آپو وی کافی زیادہ ڈڈیال شہر چ ایکٹیو سن، ہر بندے نال ملنے جلنے سن۔ اساں نی جیڑی انہاں نال ملاقات فرسٹ ٹائم ہوئی سی، او ڈگری کالج ڈڈیال ہوئی سی، ماڑی اتھے ڈیوٹی لگی سی، تاں او اتھے پیپر دئی رہے سن۔ اس تو بعد ہی انہاں نال کافی زیادہ ساڑیاں ملاقاتاں ہوئیاں، انہاں نال جان پچھان ہوئی ہے، انہاں نے گھر شادی سی، انہاں نے دو سو ترے بھراواں نی شادی ہوئی ہے۔ لاسٹ ٹائم اساں انہاں نے گھر 2 سو 3 مہینے پہلو گئے ساں، انہاں نے گھر شادی سی، انہاں نے مسیر نی، اس نی اساں کوریج کیتی سی، تساں ویڈیو تکی ہوئی سی کہ مسیراں نی شادی۔ اس تو کجھ دیہاڑیاں بعد انہاں نی وی شادی ہوئی سی، اس نی اساں کوریج نہ کری سکے۔ اے ساڑے بھرا بہت ہی اچھے سن، ہر بندے نال اچھے طریقے نال ملنے سن، ہسی تہ ملنے سن، اور تساں انہاں نی کافی ویڈیو وی تکیاں ہوسن، جس نے وچ او ہمیشہ مسکرانے ہی رہنے۔ اور انہاں کی مارنے والا ہور کوئی بھی نہیں، انہاں نا اپنا دوست سی ہے۔ دوستاں نا بندہ بہت ہی زیادہ اعتبار کرنا ہے، ٹرسٹ کرنا ہے اپنی فیملی سوں وی۔ اور انہاں دوستاں پچھے ہی بندہ اپنی فیملی نال وی بھیڑی پینا ہے، اپنے والد نال، اپنے بھراواں نال، جیڑے قریبی رشتے ہونے۔ اور آخر پر رزلٹ اے نکلنا ہے کہ او دوست گولی ماری تے چلا جانا ہے۔ ساڑی ڈڈیال نی دھرتی وچ پہلو اس طرح نے واقعے اساں کی سننے واسطے ملنے ہی کونی ہونے سن۔ ہن کوئی 10 دیہاڑے ہوئی گئے، ترے سو چار اس طرح نے واقعے ہوئی گئے، طرح طرح نے کوئی حادثے ہونے، جنہاں پر یقین نہیں اچھنا کہ ساڑے ڈڈیال چ حادثے ہوئی رہے۔ جس ویلے میں اے واقعہ سنیا تاں اس ویلے میں یقین نہیں آئی رہیا سی کہ اے ساڑے پرو نال واقعہ ہویا اور ساڑے ڈڈیال وچ اس طرح نا واقعہ ہویا، جیڑے واقعے اساں پہلو اس طرح کدے نہ ساں سننے۔ پر جس طرح فیر اگے ہور پوسٹاں تکیاں تاں فیر جئی تہ یقین آیا۔ تساں ساریاں سوں میں اپیل کرنا، تساں قل شریف اور درود شریف پڑھی تے انہاں واسطے دعا کرو کہ اللہ پاک انہاں نی مغفرت فرمائے اور جنت وچ اعلیٰ سوں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور انہاں نی فیملی کی اے صدمہ برداشت کرنے نی توفیق عطا فرمائے۔ اج کل بندیاں نی برداشت رہی کونی ہے، برداشت بالکل ہی ختم ہوئی گئی ہے۔ اگے اس طرح ہونا سی، کوئی ناراضگی ہوئی جانی سی، سارے ملنے سن، کسے بانے سن تاں فیر راضی نامہ ہوئی جانا سی۔ او گل اتھے ہی ختم ہوئی جانی سی۔ اج کل اس طرح کوئی سسٹم رہیا ہی کونی ہے، دستی بندے کی گولی مارنے اور بندہ ختم۔ آپو بھی عذابی زندگی گزارو تے اگلے نی فیملی کی وی ڈسٹرب کری رہو ہے۔ اساں صرف دعا ہی کری سکنے ہاں کہ اللہ پاک اساں کی ایہا جیاں حادثیاں سوں محفوظ فرمائے اور ایہا جیاں دوستاں سوں اساں کی محفوظ فرمائے۔ باقی اے ویڈیو بنانے نا مقصد اے ہے کہ انہاں نے جنازے وچ تساں وی شرکت کری کنو اور انہاں واسطے زیادہ سوں زیادہ دعا کرو ہے۔ اور ایہا جیاں حادثیاں سوں، ایہا جیاں واقعیاں سوں تساں وی سبق حاصل کرو ہے اور ایہا جیاں کم بالکل ہی نہ کرو ہے۔ اور انہاں واسطے تساں لازمی لازمی دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک انہاں کی جنت وچ اعلیٰ سوں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ باقی انہاں نا جنازہ رکھیا گیا ڈڈیال ریسٹ ہاؤس دن نے 2:30 بجے۔ میں ڈڈیال کچہری پہنچی آیا۔ اتھے تساں کافی زیادہ رش چیک کری رہے او۔ اصلی جہاں جنازہ ادا کیتا جاسی نا، او اوپر کچہری ریسٹ ہاؤس ادا کیتا جاسی ہے، جس نی وجہ سے سارا اتھے رش ہے۔ جنازہ بہت ہی بڑا ہوسی ہے۔ ظاہر ہے، اے جانی مانی شخصیت سے نا، جنازہ بہت ہی بڑا ہوسی ہے اور دوروں دوروں عوام آسی ہے اس جنازے ادا کرنے واسطے۔ اور رش نی صورت حال سو اندازہ کری رہے او کہ واقعی جنازہ بہت ہی بڑا ہوسی ہے۔ اے مین روڈ ہے، اتھے اتنا زیادہ رش ہے۔ تے اگے کچہری آلی جیڑی روڈ ہے نا، او وی فل ہوسی ہے اس طرح۔ بہت ہی زیادہ رش۔ راستہ اساں کی نہیں ملی رہا اگے جانے واسطے، اس وجہ سے میں بھی اپنا موٹر سائیکل بیک سائیڈ پر کھلائی تہ ہن میں سارا پیدل جائی رہیاں۔ رش نی صورت حال چیک کری کہ کتنا زیادہ رش ہے۔ ماڑے خیال باڈی آئی گئی ہے، کیونکہ ایہہ عوام اگے ہن ساری پیدل جائی رہی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش۔ کچھ عوام ادھر جائی رہی ہے، تے باقی یہ ساری تساں صورت حال ادھر چیک کرو نا۔ ادھر ہن عوام ساری پیدل جائی رہی، او اپر تک۔ ایہہ نیچے نی صورت حال ہے۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ پوری یہ روڈ کچہری آلی بندیاں نال پروئی ہوئی ہے۔ پیدل جایا نہیں ہونا پیا اتھوں، گڈیاں تے موٹر سائیکل سوچو نا کہ اتھوں ایہہ جائی سکنے۔ کچھ عوام ادھر جائی رہی ہے، شارٹ کٹ راستہ کری رہی ہے، پر اساں سدھے جلنا ہے۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ ڈڈیال نی تاریخ نا بڑیاں جنازیاں وچوں ایک جنازہ ہوسی ہے۔ بیک سائیڈ نی صورت حال چیک کری نا، عوام بہت ہی زیادہ آئی رہی ہے اور سٹل اجے آئی رہی ہے عوام۔ اور اگے نی صورت حال، او اپروں بندے جائی رہے۔ آئی تھنک باڈی آئی گئی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش۔ اللہ پاک ساڑے پراؤ نی مغفرت فرمائے اور جنت وچ اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ نہ صرف جو ہے ڈڈیال نی عوام آئی ہے، بلکہ میرپور سوں، اسلام گڑھ سوں، چکسواری سوں وی عوام آئی ہے اس نماز جنازہ کی ادا کرنے واسطے۔ عوام اس وقت گیدرنگ چیک کرو جی، بہت ہی زیادہ عوام، بہت ہی زیادہ عوام۔ پورا گراؤنڈ ایہہ بندیاں نال پرویا ہوا ہے، کوئی جگہ اساں کی خالی نہ نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ تقریباً اتھے بندہ ہوسی ہے پنج سو دس ہزار، اجے سٹل عوام آئی رہی ہے، کوئی جگہ خالی بنی ہے۔ فائنلی ڈیڈ باڈی آئی گئی ہے، ایمبولینس آئی رہی ہے۔ اللہ پاک ساڑے پراؤ نی مغفرت فرمائے۔ اسی ہن نیچا کھڑی رہے، ایمبولینس فرنٹ پر لاسن ہے، اس تو بعد ڈیڈ باڈی اتاری جاسی ہے۔ ایہہ ڈڈیال نی تاریخ نا بہت ہی بڑا جنازہ ہونے والا ہے، بہت ہی بڑا جنازہ۔ ایہے جئے جنازے اساں گھٹ ہی تکے، بلکہ ایہا جیہا جنازہ ڈڈیال نی تاریخ نا ہویا ہی نہیں ہے کہ اتنا بڑا جنازہ ہویا ہویا ہے۔ فرسٹ ٹائم اساں اس طرح جنازہ تکی رہے ہاں اپنی زندگی وچ۔ بہت ہی بڑا جنازہ، بہت ہی بڑا جنازہ۔ ایہہ گیدرنگ سا صورت حال چیک کری کنو ہے کہ اتنی زیادہ عوام آئی رہی ہے۔ تمام ایمبولینس سے جو گزارش ہے، صفیں بنائیں، یہ جتنے احباب آگے کھڑے ہیں، ان سے گزارش ہے، صفوں میں ہو جائیں۔ ابھی میت باہر نکالیں گے، تمام احباب صفوں میں ہو جائیں، مہربانی کر کے صفوں میں ہو جائیں کہ آسانی پیدا ہو جائے۔ جو بندے کام کر رہے ہیں میت نکالنے کے، جتنے دوست احباب ہیں، جتنے بھی کھڑے ہیں، آپ سے گزارش ہے، صفوں میں آ جائیں۔ جتنے دوست احباب کھڑے ہیں۔ ڈڈیال نی تاریخ نا بہت ہی بڑا جنازہ ہونے والا ہے، بہت ہی زیادہ عوام آئی ہے اور سٹل اجا عوام آئی رہی ہے نیچے آلی سائیڈ ساروں اپر۔ بہت ہی زیادہ عوام، بہت ہی زیادہ عوام آئی ہے۔ مہربانی کرو یار۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ صفوں میں چلے جائیں۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ سارے دوست احباب صفوں میں آ جائیں۔ وقار، سارے صفوں میں چلیں۔ مہربانی کرو، سارے دوست احباب صفوں میں آ جائیں۔ یہ جتنے دوست احباب کھڑے ہیں، تمام سے گزارش ہے کہ صفوں میں آ جائیں۔ صفیں سیدھی کر لیں، مہربانی کریں، ٹائم ہو گیا ہے۔ ابھی پیر صاحب تشریف لائیں گے، وہ جنازہ پڑھائیں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ سارے دوست احباب صفیں سیدھی کر لیں۔ یہ جتنے دوست احباب ہیں کھڑے آگے پیچھے، ان سے گزارش ہے، صفوں میں آ جائیں۔ اور جتنے دوست احباب آئے ہیں، ان تمام نے اپنی اپنی جیبوں کا خیال رکھنا ہے کہ ایک بڑا اجتماع ہے، کافی سارے لوگ جیب کترے آتے ہیں، اپنی اپنی چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، مہربانی کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ بہت ہی بڑا جنازہ ہے، نہ صرف ڈڈیال نی عوام آئی ہے بلکہ ڈڈیال نے ارد گرد جتنے وی گراں محلے آئے نا، انہاں ساریاں محلے چوں عوام آئی ہے ایہہ نماز جنازہ ادا کرنے واسطے۔ جسی جسی پتہ لگا ہے نا، او سارے بندے اتھا آئے اس نماز جنازہ وچ شرکت کرنے واسطے۔ بہت ہی زیادہ عوام آئی ہے اور سٹل اجا عوام آئی رہی ہے نماز جنازہ ادا کرنے واسطے۔ بہت ہی زیادہ عوام، بہت ہی زیادہ عوام۔ یہ صورت حال نہ صرف اپر ہے بلکہ بنی روڈا پر وی یہ صورت حال ہے، اپری روڈا پر وی یہ صورت حال ہے اور سٹل عوام ادھروں آئی رہی ہے، ادھروں آئی رہی ہے، جدھروں جدھروں انہیں راستہ ملی رہا ہے ادھروں عوام آئی رہی ہے اس نماز جنازہ وچ۔ لا الہ الا اللہ۔ محمد، صل علیٰ محمد۔ صلی، صلی علی، لا الہ الا اللہ۔ جس پڑھیا او پر جاوے گا، جس پڑھیا او پر جاوے گا، اے مرن ویلے کم آوے گا، اے مرن ویلے کم آوے گا، اے قبر تیری چمکا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرکائے جنازہ اور مرحوم کے ورثاء میں ان کے والد محترم طیب انصاری صاحب اور ان کے برادران میں وقاص انصاری، میں آپ سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے جہاں شہید کے جنازہ میں شرکت کر کے اپنے آپ کو ان ان لوگوں میں شامل کیا ہے جو کہ اللہ کے ان بندوں میں شمار ہوتے ہیں جن کی اللہ بخشش فرماتا ہے، وہاں آپ نے اس خاندان کے ساتھ بھی اظہار ہمدردی کی ہے اور پھر اس علاقے میں اندر ایک بڑی مثال قائم کی ہے کہ جب کوئی مشکل وقت آتا ہے تو یہ سماج اکٹھے ہو کے پہرا دیتے ہیں اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے علاقے کے لوگوں کے ساتھ۔ حضرات محترم، میں سمجھتا ہوں کہ یہ گھڑی کوئی گفتگو کی نہیں ہے، لیکن میں آپ کو اور ورثاء کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ یہاں جو انتظامیہ ہے، اس میں جو یہاں پولیس انتظامیہ کے ڈی ایس پی ہیں، وہ سدھنوتی پونچھ سے ان کا تعلق ہے، ایک بڑے مایہ ناز پولیس آفیسر ہیں، وہ اس کی تہہ تک جائیں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ میں انہیں مل کے جاؤں گا، میں انہیں اچھی طریقے سے جانتا ہوں، اور وہ یہ بات معلوم کریں گے، اس بات کا پتہ کریں گے کہ یہ اتنی بڑی واردات آسانی سے نہیں ہو سکتی، اس کے پیچھے کوئی حالات کار فرما ہے۔ اور یہ دوستی یکلخت دشمنی میں کیسے بدل گئی کہ بندہ اتنی بڑی واردات کر دیتا ہے۔ یہ حالات، ان حالات سے، ان خفیہ معاملات سے پردہ اٹھے گا اور یہ بات آپ تک پہنچے گی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ میں پورے ڈڈیال والو، آپ کے غم میں شریک ہوں۔ میں وزیر اعظم تھا، یہاں ایک بچی کے ساتھ واقعہ ہوا تھا، میں آیا اور وہ 10 دن کے اندر اندر وہ بندہ پکڑا گیا اور اس کو سزا بھی ہو گئی تھی۔ اور میں آپ کو وثوق سے کہتا ہوں کہ یہ انتظامیہ کے ساتھ ہم مل کے انشاءاللہ جو لوگ اس میں شامل ہیں، چاہے وہ براہ راست ہے یا انڈائریکٹ ہے، وہ کیفر کردار تک پہنچیں گے۔ میں اسی پر ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔ اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. تمام احباب راستہ رستہ چھوڑ دو، تھوڑا سا بندہ۔ رستہ چھوڑ دو، رستہ۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ پاؤں والی طرف سے آ کے چہرے کی زیارت کرتے جائیں اور چلتے جائیں۔ مہربانی کر کے چہرے والی طرف سے نہ آئیں، پاؤں والی طرف سے آ کے زیارت کریں، چلیں۔ عوام منہ تکنے سے آئی رہی ہے، انہاں کی موقع نہیں ملی رہیا کہ او اتھے ڈیڈ باڈی تک پہنچن اور منہ تکی سکن۔ عوام بہت ہی زیادہ ہے، بہت ہی زیادہ ہے۔ اتھے تے منہ تکنے واسطے تقریباً 2 سوں 3 گھنٹے لگی جاسن، فیر جے تے منہ تکن ہوسی۔ عوام بہت ہی دوروں دوروں آئی ہے، نہ صرف تحصیل ڈڈیال نی عوام آئی ہے، بلکہ چکسواری سوں عوام آئی ہے، میرپور سوں آئی ہے، باغ سوں آئی ہے، کوٹلی سوں آئی ہے اور خطہ پوٹھوار سوں بھی عوام آئی ہے اس نماز جنازہ وچ شرکت کرنے واسطے۔ ڈڈیال نی تاریخ نا بہت ہی بڑا جنازہ، بہت ہی بڑا جنازہ۔ ایہہ جیے جنازے گھٹ ہی تکنے سا ملنے۔ اکثریت عوام منہ تکی تے چلی گئی ہے، پر سٹل اجے عوام آئی رہی ہے منہ تکنے واسطے۔ عوام کی موقع نہیں ملی رہیا کہ او اتھا تک پہنچن۔ جنازہ پڑھی تے عوام جائی رہی ہے۔ ایہ عوام منہ تکی تے جائی رہی ہے۔ گڈیاں اتھا پھنسی گئیاں، موٹر سائیکل پھنسی گئے اور اکثریت عوام اتھوں پیدل جائی رہی ہے، کیونکہ انہاں اپنے گڈیاں موٹر سائیکل نیچے کیتے۔ بڑا حادثہ سی، ڈڈیال پورا سوگوار ہے۔ ڈڈیال نی عوام وچ غم و غصہ پایا جانا، انہاں نے کیا مطالبہ ہے کہ قاتلاں کی سزا ملنی چاہنی ہے۔ بہت ہی بڑا جنازہ۔ ایہہ اساں چھت پر کلپ کڈی رہے ہیں اور اساں ایک گراؤنڈ چوں صورت حال چیک کری رہے سویا کہ عوام نی بہت ہی زیادہ رش ہے۔ جنازہ اساں پڑھیا، پر اساں کی منہ تکنے نا موقع نہیں ملیا، کیونکہ بہت ہی زیادہ عوام سی، بہت ہی زیادہ رش سی۔ اس واسطے تقریباً 2 سوں 3 گھنٹے لگی جاسن۔ اس تو گھٹ کم نہیں ہونا، بلکہ زیادہ ہوئی سکنا، گھٹ نہیں ہونا۔ ایہہ موٹر سائیکلاں تے گڈیاں والی عوام ہے، جیہڑی پیدل عوام آئی ہے، او الگ آئی ہے۔ نہ صرف اس سائیڈ اس طرح صورت حال ہے، بنی سائیڈ اگر تساں تکو، ادھر صورت حال ایہہ آئی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ اجا سٹل عوام اپر موجود وی اے۔ ایک کچہری نے اندر صورت حال ہے۔ السلام علیکم، ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ تو بنی روڈ اپر تساں جاؤ، اوتھا وی صورت حال سیم ٹو سیم ہی آئی ہے۔ مین روڈاں پر کافی زیادہ رش چیک کری رہے ہیں، کیونکہ اساں کی ادھروں راستہ نہیں ملن گیا، اس واسطے اساں جاساں ادھروں شارٹ کٹ بیچ وچوں۔ ادھر ہے کہ راستہ صاف ہے اور رش تھوڑا ہے۔ ڈڈیال نی عوام وچ کافی غم و غصہ پایا جانا ہے، او اک مطالبہ کری رہے کہ قاتلاں کی سزا ملنی چاہنی ہے۔ پوری ڈڈیال نی فضا سوگوار ہے۔ اساں دعا کرنے آں، اللہ پاک ساڑے بھرا نی مغفرت فرمائے، اس نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس ویلے شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ باقی ایہہ جیاں حادثیاں سوں، ایہہ جیاں دوستاں سوں اللہ پاک اساں کی بچائی رکھے۔ باقی اگر آج نی ویڈیو دوران کسا قسم کی غلطی کری گیا تو معاف کرے۔ بہت جلد تساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔